La Tohi ke na ndada romo, wa'ur mbei danam dadi, mura na ne'e wali danam doku. O Tohi, Tohi, o Tohi. Oe lenga, be dam dom ta uma ke? Kone nahu wati badeku, coba sodi ke to cimbu doho ka re. Kaka. Oke, oke, lenga, nahu di maun. Mai, mai, mai. Be ku dom ta uma ke? Ala inae, disa nawa sia boe nahu ka manae, cou si sia ka? Ntau ku etika lu'u uma dou re, aina sara mbe'e ra jimba. Alae. Mbe'e ra jimba ka pa ma da bade etika lu'u na ade uma dou. Bau si, Hama? Aka dae nggao rero ngara dou, na kaceiku doro ambi na ta ake ke. Hamae, ori nggomi ka. Mboto kangampu orie, wa'ur ncara kacei ba mada ita re, mboto kangampu ta. Rabi piti dohoe. ATM berjalan. Mai rabi piti dohoe. Mai, mai, mai. Sabune ne'em kalosa piti, baba? 50 e. ATM ake babae, kalosam 50 re, diskon 45 persen ku. Ira. Pila mbua kartu, baba? Sabua mpae. Oh, sabua. Karicu ra. Tau PIN ke. Ha. Oke. Ake piti. Ain pana lao. Ba bau 5.000 kain piti ke? De 50 kurang 45. Cou ma dompo na? De dompo ba mada, baba, cou wali si.